Јакшылар, нӧкӧрлӧр, здравствуйте. Менде бӱгӱн таҥла эртен тура туруш болды, 4 часта. Иш-тош, ары-бери рейске јоруктаар керек. Мен грузовикте иштеп турам. Мен озодо айткан болгон болбойым, шофёр болуп иштеп турам. Бӱгӱн менде американский завтрак. Мениҥ сӱӱген Макдональдс деп кафеде отурым. Кӧрӧр, мен слерге мындай кӧргӱзейин. Мениҥ кофем. Бу кофениҥ ады дезе, кӧрӧр, Маккафеде. Мындай суу ичип турам, мындай сахар. Бу кофениҥ ады Wiener Melange болор. Бу итальянский кофелердеҥ башка, амтамы не, бир эмеш койу, оноҥ ачузымак не. Мындай чек болор, кӧрӧр. Чектиҥ баазы дезе 3,50, 3,60, 3,60. Вот. Нези солун не, мениҥ эмди австрийский гражданство алганла, австрийский паспорт алганымнаҥ кийнинеҥ јарым јылга јуук, апрель айда болгон, 2024 јылдыҥ. Эмди кӧрӧр, апрель, май, июнь, июль, август, сентябрь, октябрь, ноябрь, 8 ай ӧтти. Јӱрӱм јаранган, иш-тош кӧптӧгӧн, је онойдо ло ончо ло кӧп обязанностьтор табылды. Вот, нези солун не. Мен дезе бойымныҥ тӧрӧл јеримде, Туулу Алтайымда јерлештериме нени куучындап берерге санангам. Ондо царский охранканыҥ, Путинниҥ дезе јалчылары алтай албатыга баштангылабазын деп не, бойлорын украинецтер деп адангылап турган не. Оноҥ протестный настроениелӱ улустарга бодоп ло, Ватсапта, башка-башка мессенджерлерде ондый провокационный сурактар берип турган не. Оноҥ дезе слер акча јӧмӧӧр кӱӱнер бар ба, задонатить ВСУ эш деп не, ондый бир де билбес улусла эрмектешпегер не. Нениҥ учун дезе ол Путинниҥ саргайсы отурган јалчылары дезе улусты, анчада ла алтай албатыны, ӧлтӱрип, тӱрмелеерге турган не. Оноҥ улам ондый бир таныш эмес улусла эрмектешпегер не. Кемизиле де куучындашпагар, кемизиле де перепискага турушпагар, кайда да всякий протестный митингтерге турушпагар не. Кем де слерди кычырза не. Даже мениҥ акам Василий Дмитриевич Кудирмеков кычырза, Эл Алтай, Курултай деп, ол эмезе башка оныҥ организациялары бар, тӧзӧгӧн ондо, Курултай алтайского народа и башка-башка не, Тӧс Тӧргӧӧ деп адап турган не. Чынынча ол дезе алтай албатыныҥ элчилиги эмес не. Ол просто советский партаппаратчик болгон, советский ӧйдӧ. Мениҥ тӧрӧл јуртымнаҥ мениҥ адам Владимир Иванович Кудирмеков болужып берген болгон не, албатыны агитировать эдип, ӱндер јууп берген не. А ол бистиҥ карындаштар, Василий Дмитриевич, чокым айтса, албатыныҥ кӱӱнин ӧчӱрип, тӧгӱндеп койгон не. Оноҥ улай ла горсоветке депутатка ӧдӧлӧ, бир де общественный приём этпеген не, граждандардыҥ не. Ол улус дезе бойыныҥ комыдалын айдып, депутатский запрос деп неме бар не, бир запрос этпеген не. Мен слерге база бир солун куучындап берейин, бу мындай. Щас кофе ичип, сооголокто не. Кӧбӱги кӧп, кӧрӧр, бу мындай. Вот. Бу нези солун не, бу Макдональдста бу мындай телевизор бар болор. Анаҥ бу телевизорлор дезе солундарды немецкий тилде кӧргӱзип турган болор не, кӧргӱзип, бу мындай не, солун јаан телевизор бар. Вот, јакшы бу кафушка. Мында, правда, длинномер грузовиктерге мында тургузарга јаҥыс ла 30 минут ӧйгӧ турар не, оныҥ учун мен де 30 минутка постараюсь уложиться. Вот. Оноҥ дезе мен оноҥ ары улалтайын. Бохтургишев Айдарук деп уул бар. Эзен бе, јок по, эмди билбей турум. Бойыныҥ ӧйинде ол јиит уул Оҥдойдоҥ кижи алала, Оҥдойдыҥ келиниле кожо јуртаган болгон. Ол келин эмди дезе Оҥдойдо судта иштеп турган болор керек не. Бийик юридический образованиелӱ ошкош эди. Вот. Оноҥ улам дезе ол Бохтургишев Владимир Петровичтиҥ уулы. Кӧрӧр бу, Маккафе деп даже символикалу. Honda CR-V бе или Toyota RAV4 бо джиптӱ дезе эзирик маҥтаттырала, Кырлыктыҥ јанында, Белтирде, анда Чарыштыҥ кӱри бар, оныҥ јанында то ли авария эткен, то ли база таҥ нени эдийген болгон, оноҥ дезе Кергилов Заика, Каспаныҥ взяточниги, каспинские палачи деп милицейский бандага турчызы. Ол уулды дезе токтодоло, аракылу јадарда, КПЗ-дӧӧн сугуп ийген болгон. Је ол административный реформала кожо ол КПЗ эмес, ол камера для административно задержанных шофёров деп адалып турган. Је советский термин айтса, ол всё равно КПЗ болуп калып турган. И ол ӧйдӧ таҥ кандый да самашка солунта итлегле койгон, нениҥ учун дезе чын паспортло бо, ол эмезе ӧскӧ кижиниҥ, анда Кармановтордыҥ билезиниҥ уулы озодо отурган, ол уул база таҥ кандый да камдалышкан болгон. И вот бу учуралда дезе разбираться эдерге, ол јиит уул дезе правазын айрыттырбаска, ол ок ӧйдӧ Кергилов дезе алтай эзирик шофёрлордоҥ взятка вымогать эдер болгон. Мен бу учуралда недеҥ улам куучындап келе јатырым дезе, нениҥ учун дезе ол Бохтургишев меге доверенность береле, оныҥ кӱӱнин корып берзин деп сураган болгон не. Как юридический судебный представитель не. Ол ӧйдӧ мен баштангам Василий Дмитриевичке Кудирмековко, ол ӧйдӧ бойы дезе депутатский полномочияларлу кижи болгон. Баштапкы катап горсоветте ӧткӧн болгон. Је ондый да учуралда ол кижи дезе, мен ого јартап берем не, бу мындый јарт эмес айалга болуп туру Бохтаргишевтердиҥ уулына, тем более ол тӧрӧгӧндӧр болтуран, Светлана Кыпчаковна Бохтаргишева, тӧрӧгӧндӧр, слер болужар аргаар бар ба деп не. Но Василий Дмитриевич женатый, кстати, на Кергиловой. Каспаныҥ кӱйӱзи деп бойын чотоп адантыран. И оноҥ улам дезе Кергиловторло чак баштабас деп, ол разборкада турушпазым деп не. Ну, грубо говоря, орустап айтса, сыканул не, спрыгнул не. И Бохтаргишевтерге болушпазым деп айткан не. Вот. Оргвывод не бу историяныҥ не, алтай уулдарга, анчада ла Бохтаргишев, слер дезе эзирик маҥтатпаар не, баштапкызы не. Экинчизи не, ол Кармановтыҥ уулдарла база кандый да левый схемаларга слер туруштыран болзоор, слер оны дезе билип турзаар, слер качан бир ол тудулу деп не. Оны ол оноҥ ичип маҥтаттыран, ол машинаныҥ ээзи келин болуп калган, онгудайская не. И ол келин дезе канча ла катап ӧбӧгӧни эзирик јортуп, машинаны ӱреп, ну, грубо говоря, собственности оны ущерб эдип турза, ол келин онгудайский манерала, конечно, айрылыжып калар не. А бу учуралда мен слерге экинчи катап айдайын, нениҥ улам ондый болуп калган деп не. Нениҥ учун дезе Васёк, Кырлыктыҥ улузы чокым айттыран не, Василий Дмитриевич ол кидала деп не, тӧгӱнчи деп не, јаман куучындагылап турган не, нениҥ учун дезе кӧп улус дезе ол анчада ла Байды шууп айтсын, база кемде ол кочегарказында иштеген, база кайда да иштеген, кӧп ондый башка-башка учуралдар болуп јат, а Кырлыктыҥ албатызын ишке алаачы кижи бололо, јетире акча тӧлӧбӧй турган, база кандый да ондый комыдалдар мен уккан болгом не. Ол дезе карындажы Василий Дмитриевичти јамандап, суу бажынаҥ уштуран эмес не, оны чокым айдып турар керек не, качан албаты ондый депутатский полномочиялу кижи оны тӧгӱндеп турза не, во-первых, это не красит не, во-вторых, это позорит фамилию деп не бар не. Василий Дмитриевич, это нужно признавать не, и долги нужно выплачивать не, а не обманывать не алтайский народ не, в том числе и с Кырлыка не. И, пользуясь депутатскими полномочиями, пытаться спрыгнуть не с этих обязанностей по выплате трудовой зарплаты не. Это вам я говорю, Василий Дмитриевич, не, без обид. Вот. Мен дезе оноҥ ары улалтып куучындайын, јарым частыҥ туркунына не солун деп не. Солун ороон болор бу Австрия, јараш ороон, јаҥыс дезе мында немецкий тилди јакшы билер керек не, баштапкызы. Экинчизи дезе бу ороонныҥ правилаларын, бу ороонныҥ традицияларын тооп јӱрер керек не. Кычырып билбес ле болзо, минус не, куучындап болбос ло болзо, минус не. Оноҥ дезе мында интегрироваться эдилер керек не. Ол не деген, бу јердиҥ закондорын билер керек, бу јердиҥ традицияларын, бу јердиҥ, Австрияныҥ јаҥдарын тооп јӱрер деген не. Је ол дезе орус тилге кӧчӱрзе, примерно как «Люби, знай родной свой край» деген ондый предметке тӱҥей не. Кайда кемниҥ день рождениези болуп јаткан, кайда кандый той болуп јаткан. Ондо Германияда айдып турган, јаҥыс ла кычырулу улустар келтиран деп не. Мында Австрияда ондый эмес не, бу кырлу, ондый альпийский ороон болор не. Кичинек јурттар не. Је городтыҥ правилалары чын, ондо башка не, кычыру јок тойго улус келбейтир не. Бистиҥ ле кыргыстар чылап той болуп јаткан јерде ондо подарокту кирип, бир айак чай ичер, ондо аракы ичип, јӱӱлген, чаргыдап турган эмес не, просто бойыныҥ тоомјызын кӧргӱзет деген. И ондый этикет правилалар мында Австрияда база бар не. Оноҥ улам мен слерге база чокым айдып койойын, бу ороон меге коркушту јараган. Мен немецкий тилди, экзамендерди бу качан уже 2018 јылда ӱренип алып табыштыргам. Мен тилдерге коркушту талантту, мен английский тилди јакшы билерим. Сиэтлде узак ӧйдиҥ туркунына Америкада иштегем. Вот, оноҥ алтайларга дезе нези јакшы, бу мен эмди бу јаш ӧскӱримге баштанып јадырым. Алтай албаты дезе билингвальный албаты болор не. Бирӱзи дезе алтай тил не, экинчизи орус тил не. Оноҥ бала школго барала, английский тилди ӱренип алза, ол эмезе дезе алтай укту бала Кош-Агашта чыккан болзо не, ол бала дезе Кош-Агаш аймактаҥ дезе трёхлингвальный болуп турар не. Казак тил, алтай тил, орус тил, оноҥ тӧртинчи английский или немецкий болзо, вообще цены нет болор не. Анчада ла БНД-де, германский разведкада ондый азиат тилдӱ, немецкий тилдӱ уулдар ла кыстар разведкада коркушту не болор не, тоомјыда не. Јакшы ишјал тӧлӧгилеп турган. Вот. Вот ондый солундар мен слерге куучындап бердим кыскарта, бойымныҥ јӱрӱмим керегинде, бойымныҥ политэмиграциям керегинде, и јакшы јӱрӱгер деп. Мен мында кофе ичеле, керектеримди бӱдӱрер керек. Улам мынайда куучынданып эрмектешпей турам, комментировать эдип тураар. Је мен билерим, мени дезе оккупационный Рашада кезик улус кӧрбӧй турган, мен билерим не, ондый комментарийлерди мен вообще чыгарбазым да качан да, и ондо автоматически Гуглда ондый функция иштедилип калат. Јамандап, ол эмезе айткылап турза, даже оны бичибегер де, ол оны мен де кӧрбӧй турам не, ол ондый комментарийлерди ӧзи кырып турам. А јакшы позитивный нотада тӱгезип јадырыс, јакшы јӱрӱгер, су-кадык јӱрӱгер, оноҥ дезе царский охранка качан да тутпай турар. Су-кадыкты кичеегер, билелерди сӱӱп тураар. Јакшы јӱрӱгер. Найда јансыбар тебиредир.